Uko utho u introspect, retrospect ti ti bu phe, uko mo ti tsong mo sba. Akünü bunda uko Chakhesang ho president mo CPO president ni zü kübe ba ka sü no uko ta pase. Chakhesang mi hi vele zü thole ma thole. Ti poli ümili reni vele zole. Ale i no po da zü no. Uko utho u tsüsü ye. U introspect, retrospect tsüsü ye. Zü thoma thole zü u yolo ba me ma ta. Sasa uko sa sala mo sü pe so. Zü thoma ve mi ni ve se. Zü che zü ve ko mo sü. Ale mo da. Uko ke zü thoma tho ta thi za na ma. Ke, ha zü ukrüne di mi vo se zü thoma tho hard working tsü. Tsü le zü dalang yü de le. Tio, ünü bu zo to tho. Isi. CPO president, uko che po ba. Zo, mandate ki vo ne ko zo ho. Power ne ko zo ho. Ne ko pun mati de. Pu zü po zü, anre mo, u encourage mo, pun mu za we. Ale, zü kro po ta o zü. If you want to know the true color of a person, give him power. Power ka sa ko tsare. Sa ha ko true color mo do na ko. Ne ko crush hai me. Ne ko protect shi me mo se. Moi ne ko khri shi me mo se. Me ha ko zor le hi power ko ko mo ko ma ha da se. A mo do na, a department na, i government level na, ha mo do justice ya, a tha ma li bi le, mi ka crime ya, shi da me ti si. Ko tho sa na sa ma su ti, ha ko ko ba. Doctor ni sa to ko de. Ko zor le ko, pu khü li ko, ni su de. Kom no pu hi, mi pu di de she, ala mi pu ve pu ze ka sa ma he ti, su ko se pe mo se, unu ma bi. Ale hani government lü ba she, küthüza lü ba, government support hino, hani assignment ngo. A hani cho zo zo no, u Chakhesang mi khri hi hodam je mo. Ale khri li lü, issue hi ko hi poso se mo se le, hi ko hi pore se le yo, ko pu phe le. Sü sü zo kumuthu sü pore sü we Chakhesang mi na shi, Naga mi na shi, sü sü poso sala. Sa, Chakhesang mi che po kasa, issue ko ho bole. I term sü minister chi mo. Term sü le Chakhesang student general le, CPO le ko azü kasa je i, hi bi po sü yo. Sü sü tha same. Ho ho ko NGOs ko che po kasa, tha uko president ko ba. Pumuza. Hapo ho küthili, your first cooperation, best cooperation, kasa na government zo de. I government ba ho, government zo de, issue po. Vele government kri za ha mu tsu de resna. Uthuma interest ta ma de za zupare sna. So same repetition. Uko president sele thiba, so pum, uko remind thi, müza mo tsüle thazo de. Hakro issue le uzo mo da. Don't fail to voice out. Burning issue le kuche kara thoti pa mo sule, thu pusu mo sule. Mi pa ku mo u ra sun, hey, tu che zo, shi zü mo su zü. Tha Chakhesang mi zü tho ku po mo se. Mi u ho ba, zü thole, ma thole, hard working le, su ko na ho le, su zo ba mo de le. Ale, tha u ho ba, u principle. Plebiscite do, NNC do. Tsüle tsü tu, tsüle tsü ku tso thezü bü tsü. Tsü na mi ho lo de tsü. Ku po she tsüle tsü phe, u tsü tsü su la ha ka pele bam de tsü. Na hi bü ko issue ko la, po so mo. Posa saba, ma pu pu issue kürti sa saba. Ale, tsü küpom akor da. Uko CPO president mo, CPO, ko ho president ni kuni tsüpom very. Tsüpom chor da, pom very, really very. Zari. Ale, kükremi ke sato ba zü lio om za do. In phalo mo, tsü pu chance ko kuni za do.